Yehowa dingman nga ai gaw shana ya lu na, shanhte gaw prat nga ai shaloi e asi law si nna, ndai we madun dat ai hku rai nga. Dai majaw mungga ga baw hpe e prat nga ai asi si lu na, ngu na ga baw hpe e hku la da. Rai gaw, ndai ga si hpe myen chyum laika hta wa hti yu shaloi gaw, atet ji law ga la sha nga. Rai timung, teng sha nga yang gaw, anhte jinghpaw chyum laika gaw grau tang du hku rai nga, prat nga ai ngu na tsun. Mangan nga ai nga ga si hpe anhte gaw na ga na re. Rai timung, malawng gaw ndai hpe anhte n lang ai. Rai timung, dai ni gaw ndai hpe jawm lang nna, wenyi myit n-gun jawm la ga, ngu na, dai hku ga saw yu ai re ai. Rai shaloi ya anhte myi hta hti lai wa ai, Shakawn Kungdawn 92:14, 15 gaw yu ai shaloi gaw, Yehowa Karai Kasang gaw chyeju hpe madun ai ninghtoi, shing n rai ladaw, ahkying aten langai ngai hpe wora yu dat u, shing n rai nang yu dat u, ngu na madi madun let e, dai ni anhte hpe kaba la ai chyeju hkrun lam hta hkawm sa lu na matu, maga mi maga hkun wa sit shang chye na matu, sharin ya ai mungga re ngu hpe mu lu ai. Ndai lam ni gaw, ningpawt gaw, Karai Kasang hte arau hkawm jang, shing n rai Karai Kasang hte arau n hkawm jang ngu ai, ga si lahkawng a lapran kaw na, sharin la na matu re ai, ngu na, dai hku mu lu hku re ai. Lama na, ndai kaw e shi madun tawn da aten hkrun lam ndai kaw e, anhte wa Karai Kasang hte n hkawm ai rai jang, anhte n chye hkrai hpring n gat ding. Hpa baw law byin wa na tang, dai masha ni wa da, angawk angak byin mat ai. Dai masha ni gaw, singdu pu zawn, grai lawan ai hku na, di hkrat mat ai. Singdu a tetan gaw, ndai singdu pu a tetan gaw, shi gaw 24 hour sha re da, jahpawt pu ai, shana nga jang run hkrat mat sai. Grai kadun, aten grai kadun. Rai gaw, aten kadun ai laman gaw, hpa mung n lu galaw dat ai. Hpa mung ngut hkra galaw lu na masa n nga ai. Dai gaw, galoi lang ngu shaloi mi ya tsun ai, Karai Kasang hte arau n hkawm ai shaloi, rai na re. Dai majaw, kamsham ai ni e, Karai Kasang a kasha ni e, nhtoi a kashu kasha ni e, dai nhtoi hte arau hkawm mu, ngu na, sharin tawn da ai mungga re hpe mu lu ai. Dai majaw ya, ndai mungga kata hta anhte myit yu shaloi, nambat langai anhte myit yu na matu gaw, Karai hte arau ndai nhtoi hta hkawm ra ai, ngu na tsun yu. Rai gaw, ndai nhtoi ngu na ngai tsun ai, ndai gaw hpawt de hpe tsun ai n re, ndai ya ten, hpawt de lama ngu na sa myit ai rai shaloi, kalang lang anhte gaw, dai ni shangut na bungli hpe hpawt ni tawn da, a manep hkya ma, a dabet hka ma, a la me la ma, isi ba, ya ba te de, galoi mangan n nga, dai zawn re hkrun lam hta, galoi mangan n nga, ngut hkra n lu galaw ai, ngu ai hpe, sharin ya ai mungga re. Dai majaw, ndai Kasa laika daw pa 14 gaw, Petru yan Yawhan hpe masha ni mau ai lam nga, hpa majaw shan hkawng hpe mau ai ta? Ndai Yawhan yan Petru gaw laika n chye, tanga de, hpaji hpa n chye yan rai ma ai. Rai shaloi gaw, shan hkawng galaw dat ai amu gaw, manu mana lak lai, manu mana masha ni a man gaw yu shaloi, ayi, Petru, dai hku chye galaw i, ake, Yawhan galaw grau mau na zawn rai nga ai, ngu nna makau grup yin gaw mau ma ai. Hpa majaw, shanhte gaw Yesu hte arau nga na matu, myit dawdan nna, Yesu hte arau hkawm ai majaw rai ma ai. Yesu tsun ai, ya hkan nang rit ngu ai hte, kalang ta hkan wa ai, manep hkya ma lai me n nga, hkana ne ja lai me nga n tsun ai, da le lup hta baya ze u, galoi n nga, ya hkan rit ngu ai hte, kalang ta ring nga hkan nang ma wa ai majaw, shan lahkawng a amu bungli gaw makau grup yin ni yu nna mau ai. Hpaya jaung thwa ya aung le. A, nauk pat hma, galoi n nga. အခုသွားရအောင်လေ။ ခဏကြာမီပါသေးတယ်။ အစည်းအဝေးက 11 နာရီမှစတော့ 12 နာရီလောက်ရောက်ပြီဆိုပါ။ Galoi n nga. Dai Petru yan Yawhan. Dai hku re ai. Dai hte maren Ningpawt Ninghpang laika daw pa 12 kaw bai yu shaloi, Abraham a lam hpe anhte na. Abraham hpe amyu kaba shatai ya, chyeju tu shatai ya. Hpa la shate shi hpe shata ya re. Dai re nga. Shi hpe shata ya lam. Yaw shata lam dai shi gaw bai nna lam gaw. Kangka kasang dai a rawng nga. Nambat. Kangka kasang dai, dai sasu mu dai kalang ningdang sai. Shing rai gaw shi a prat hta, Abraham gaw Yehowa Karai Kasang dai a rawng hkam ai majaw. Shi a madat mara lam ni a majaw, dai mung hpe shi madu lu ai. Dai mung hpe madu. Ya daini anhte kam sham ai ga shagu shani nu ku hpung mashani n du n di. Hkying hkum mi nga ninghtoi n-gun madat dai bungli gade ram nga gaw chye mi dai ting. Law hkan rai gaw anhte kangka sani mangai nga sani, la man dai kindai na hkra ya shabrang sai mani gaw jang jang mama rai, mana yup yup taw nga, mana hking hking sung nga gaw na sai ni jawng ma wa sai. Nsam taw ma dai na jam pin ntu law man mai mi ma wa. မနှစ်က မပြီးတဲ့ ကိစ္စတွေကို မနေ့ပြန်မှ လုပ်လို့ဆိုရင် လုံးဝ လုံးဝ နောက်ကျ။ Manga nga kangka ai, Abraham kangka hkan nang ai majaw ngut hkra lu galaw ai, and then majaw Karai Kasang gaw anhte shaning de gaw maning hkum sung galai. Shaning ningnan ninghtoi ningnan aging agang ni lu daw ni hpe madun dan na, ndai hpe sharin ya ga, ndai madu re ai ngu na dai gung gun jaw mayu ga re. Nambat lahkawng hkan nang su ngu ga Yesu shaga ai majaw hkan nang ra ai, myit sham ning sai i, ga Yawhan du bang sai gaw. Petru and Yawhan hpang hkan nang re, hpa majaw shaga, hpa di na matu shaga. Madu Yesu Hkristu gaw mungkan ga ninghtoi re ai. Okay, Madu Yesu Hkristu mungkan ga ninghtoi re majaw nang hpe madu hkan su, nang ningsin kata hta n rawng nga sha, ninghtoi de du na matu shaga ai re nga mahtai. Ndai lu la ra. Anhte gaw kalang lang shadum ai sha rin ai shaga n ra. Rai gaw, ningsin kata gaw matut rawng daw mayu ga rai. Hkan nang rup nga jang hkan nang. Ndai galaw nga jang galaw, ga madat lu ai hpa baw ra rai. I, ga madat na le le, le le. Anhte gaw n kayat ai. Kadai kun kayat na ra ai. Anu kun, awa kun, manang jan kun kayat na ra ai. Anhte gaw n kayat. Dai re. Anhte myit dum ra, anhte sharin na ra lam gaw, dai re, hpang hkan ai ngu gaw, ga madat ai ngu gaw, nsin gaw matut nna n rawng nga na matu re ai. Dai nsin gaw n rawng jang she, masha gaw, asak a ninghtoi ngu ai, janmaw lu ai re. Ndai lam ni anhte n hkan ai rai jang gaw, kaman ni la tai na re. Hkan nang du gaw gade ram du hkra ra, sampoi sit ra, sampoi asit hkan yang. Yawhan a kabu gara shiga laika daw hpang 21 gaw, Petru hpe Yesu sampoi jep nna, aging agang amu galaw shangun ai, ndai mahkra nang hkan ra yaw, e hkan na, gara hku hkan na, shi hpe ga san masum san ai hte pawt wa, Petru gaw pawt wa, anhte gaw shalu mat ai, n pawt. Anhte gaw ga san san jang, anhte hpe tsun jang, n pawt ai sha shalu mat wa, nkau mi nu hku jawng n sa mat, nkau mi alu n bang mat, yak sa, nkau mi gaw, Kara tu mat re byin je. Prat dingdawng mat mat ai ni pyi nga. Kanang kam dum. Dai hkun re ai, nga hku rai nga. Dai gaw Yesu tsun. Dai majaw Yesu gaw Petru hpe tsun ai. Nang gaw kangka a matu, kaja nan ndai amu hpe gun ra na re yaw. Na sagu ni hpe rem ra na re yaw. E, ndai zawn re sagu rem ai hkrun lam hta, ya nanhte gaw sagu rem gaw n re u ga, hpung shai. Hpung masha tai jet ai, sape jet tai ra na re yaw. Jet tai ra hkrun lam hta re shaloi, dingbai dingna ngu ai hkrai nga ai. Jaw ai hte n jaw ai, loi n chye lata la, ya hte anhte, myit su ngai mi, anhte nu ku hpung na, kanu kawa langai mi, kalang lang gaw, ndai gaw marai langai ngai mi shading ai zawn zawn nga nga re. Kalang lang gaw, anhte a myit masa ni gaw, paralyze byin dawng, maja dahcet, ja dahcet. E, anhte wenyi ni paralyze byin dawng, anhte nu ku hpung ni paralyze byin dawng, maja dahcet, ja dahcet. Mashin dale, shin dale. Gara hku rai anhte ni gaw, ndai sagu ni hpe, ndai uhpung uhpawng hpe, jat wa hkra, rawt wa hkra, dang di lu na rai, n mai byin ai, nga hkra. Anhte mai byin na matu hpa baw ra ai. Hkan u, kaning di hkan nang madat mara na, hkan nang ra ai. Nambat masum hta, ga madat ai, ga madat kam na sha ahkyan, ga madat n kam jang gaw, gade ma tsun ting lachyum n pru law. Luka kabu gara shiga laika daw 16 kaw rawng ai, Lazaru yan sahte wa a maumwi re, anhte galoi mung na ga, shawng daw na maumwi n hkai sai, anhte galoi mung na ga, Yesu jaw ai ga shadawn, htaw ngarai de du hpang da hpe tsun ai. Lazaru gaw, htaw Abraham a lahpyen kaw dung nga ai da, dai ram ram kaba wa lahpyen kaw dung, kasha dung nga na matu hpe tsun ai n re yaw, lonchon de neya go yauk thwa de, seikcha ya de neya go yauk thwa de, pyi pyizon de neya go yauk thwa de ngu hpe, lahpyen kaw ngu tsun, dai ram kaba, shabrang kaba, wa ngan wa me, Abraham a lahpyen kaw ma nga n rai, n mai. Rai timung, malonchon da ba thu le, o, ngarai de gaw, sahte wa, htaw Lazaru hpe yu nna, Abraham hpe tsun ai hta, wa Abraham e, shawng daw na ngai maumwi n hkai sai yaw, wa Abraham e, htaw nta de nye kanau ni marai manga naw nga, dai dai na lahpyen kaw nga, Abraham, hpaji Lazaru hpe nta de naw kan wa shangun ya rit. Ndai sahte ni ngu ma gaw, akyang n kaja de, ngarai de du pyi naw gaw, shi yu kaji ni hpe naw shangun mayu, kade sawng ngu teng sai. E, ja gumhpraw lu ni hpe gaw, lu sadi da n sa. Kyang kaja la, ngarai de du pyi naw gaw, masha hpe naw shangun mayu. Ko go ko hok pyi pawa kyi de lo htin, naing det si ne lok chin de achin ga, nga ye pyi yauk da daw hma, makyut de. Dokkha, hta let hkra dai wa machoi tsun chye re, ga shajan. Tsun yu gaw, wunang du mat ai shaloi, Abraham ndai sahte wa hpe bai htan ai ga, htaw myihtoi ni rai nga ai, nang nan mung dai myihtoi ni hte hkrum sai. Sharin shaga chye sara ni rai nga ai, dai ni hte nang mung hkrum sai. Hpung up sara ni rai nga, tara hkaw sara ni rai nga, dai ni hte nang mung hkrum sai, shanhte a ga madat mu ga, ngam ngam rai nga. Lama na shanhte a ga lama n madat ai jang gaw, Lazaru wa na wa tsun timung, dai ni madat na n re. Dai hku chye lu, nu wa. Dai majaw prat mangan nga na matu, mangan nga na, kaw nang e asi si na matu, anhte a prat ni nga na matu, kangka ai ngu ai madang hte du na matu gaw, dai ni anhte lam masum tsun sai re. Ndai lam masum hta mahta na dai ni anhte galu kaba wa ra. Ndai nawku hpung mangan nga ai asi si na matu, nang ngai nan mangan nga ai asi si na matu, dai hpe myit dum ra ai. Dai majaw, jahtum hku na ndai lam hpe mangan nga de du wa hkra gaw, hpa baw galaw ra na ta? Shakawn Kungdawn 119 kaji ngu 105 gaw tsun dan da. Ndai prat mangan nga na matu, mungga ngu ai myihtoi hte arau hkawm nna, galaw ra amu bungli mahkra hpe ngut kre hkra galaw na matu tsun. Kaja amu bungli hpe lata la na galaw na matu tsun ai. Karai Kasang hte arau hkawm na matu tsun ai hpe mu lu hku re. Karai Kasang gaw e nhtoi ngu gaw na mu madat. Nhtoi ngu gaw dai ni anhte hpe madun dan sai byin ai ga hpaw taw de sai. Ndai ahkying aten ladaw ni hpe atsawm sha la let, anhte hkan nang hkan sa ga ai rai jang, nang ramma rai timung, ramma langai a sari sadang mangan nga ai. Kanu kawa rai jang, kanu kawa ngu ai mangan nga ai. I, ma re nga jang, ma hte seng ai mangan nang lu nga na re. Shaloi she gaw nang a matu asi si na. Dai na jang gaw, mi sha tsun sai le, grai loi mahtai gaw, manetpyan lok, manetpyan malok naing de keiksa, di ne ye alok daw hma, mapyi aung malok naing be, manetpyan pyan lok me nga jang gaw, manetpyan le alok shi da be. Hpawt na bungli nna, hpawt na bungli hte, dai na bungli pawng, akywe ni, akywe paung mya zwa, le pat taw nga jang, gara hku anhte ni, kangka hkra lu, kaning rai asi si na rai, i, mi sha tsun sai i, paralyze byin taw nga, ndai nawku hpung, gara hku rai asi si wa rai. Dai rai, anhte shamu shamawt ai lam ma, mahkra hta, gawng kya hkrai, gawng kya hkrai, gawng kya hkrai jang, gara hku mung anhte mangan nga asi n si ai. Dai majaw ndai 2026 ning gaw, nu wa ni asi si let, kaja wa kangka hte chyeju hpring ai shaning, mauhpa hkam la lu ai shaning, Karai Kasang a hpung shingkang buk ai bagat nga di di hkrat wa ai shaning, Karai Kasang hte arau hkawm nna manu mana mani sumsai hte pyaw ai shaning, hkam ja ja ai shaning, o buga de gaw majan dang ai shaning, i, anhte hpu ni gaw bungli kaja lu nna, manu mana lu, lusu lusan ngamu ngamai re shaning, anhte kashu kasha ni gaw shanhte a mangan nga atsam marai hte hpaji chye na hpung wa kyang wa re shaning rai wa sanu ga, de a matu nhtoi rai na, Karai Kasang hte rau hkawm let, hkum tsup wa ga, mangan nga let ai, asi si ai, kamsham ai ni tai wa lu hkra, ndai 2026 ning gaw, jawm shakut let, asi jawm si wa saga, ngu na, ga saw let hpungdim a mungga na la ni yawng ntsa, Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga. Ya, dai na a maga de gaw anhte ramma zuphpawng nga ai. Ramma zuphpawng ngu gaw, ya na zawn e ramma hpawng kaba rai na re ai. Ndai lai wa sai bat hta e, kaning kana rai na, poi daw n lu sha mat ai ni tam nga jang gaw, dai na de mung anhte poi daw lu sha, jaw sha lam ni nga na re ngu na mung, kalang ta, shana lam rai sai, chyeju kaba sai.